Na dayang, bihadtu. Balikan ta na. Kalang-kalangan ku, ha? Ina dayang, way na bituanan, way na piyagkananaman, way na piyagkakinaman, in panyam kayunan. Kumuha, bisan maunu, kuwan kaunun eh. Kaun na kaw kunu, hisiyu naman susungitan, ha? Ha, kaya mga iti kaw, sa bibri, sa telefon mu. Eh, hisiyu in kaunun mu. Kik? Dudang imasay ku ini, maray' na ra kahinugan, tubakan ku pa pusu' in daun. Eh, walugay pa ini. Ay, baba ku lang magguru maggabbang. Nakarungug aku, yattu' hi Hamja kunu' pagiyanun. Kadtuun ku na, magpahibal aku kan Bagul. Yattu, biya' ra aku nagpakaun kambing. Kadtuun ku na hi Bagul, magpahibal aku kan uttu' Hamja. Mga kambing ini, mga grabe mga kambing ini, kaba ini, siya siyang papampisan. Oy! Ikaw di' ba aku magtukan Hamja, magguru maggabbang? Ay, kambing ini. Wala na ba? Iga na in hukut. Iga na in hukut. Parihan na ito. Pakain. Kita. Kay katamu kan Samlani. Ah, kaya matamu. Ay, nakari. Nakabibisa sa katan lagu. Nakabibisa sa katan lagu. Ah, kuwan. In Max, sa mundu ay silikan. Parihan ay kabingo. Pare, buluyan naman tu. Nakawi in Max, sa mundu ay silikan. Dua silikan in Max. Ah, malingkat itu. Imanubilan niya ulihan. Ha ulihan? Ah, malingkat. Ba, kangan kita. Litis. Magad na kita hi Litis. Abi, ini ya, kung sa sakatamu, kaya ugut-ugutan ku na, kalu-kalu kuman sa amu na ini Litis ini, pamasinjiran. Kalu-kalu ini bang marayaw sukud, maka-passenger tu na ra ini. Ya, kaya na pa aku ni Timang very well, bisan mag-agad. Ay, ina dayang bain. Ina dayang main kapagbul. Na. May taga mu, oy, may taga mu, ina dayang. Biya' na kaya ni Litis, bihaun. Wa' kaw nakahati. Tapi adi, kay na tamu kan bay Hamja. Hamja, magguru aku, kaingatan ku, ah. Ang tungud. Yun duun pisa pa. Malayu'. Masuuk da ba? Na, magad na kita. Na, magad na ka ba? Ah, na, magad na kamu. Mama, si Jilda, sab kaw. Na, nagtatagad sa aku ini. Naghukut aku sin tinggi ku kaina, nagtatagad aku passenger. Karuba. Kuwan ba ini? Ah, na. Pamingun mu na ini. Di', agad na kamu. Litis. Litis. Aw. Amu na sa ini, Litis in Max bihaun. Makawa' na makahati. Litis san. Wala, itu taga kalburitu. Wa' san kalburitu, ha? Ipay. Aw, ipay. Ipay. Ilay ba si Manubila? Ay, Asaw san yan? Asaw san yan? Sakat kamu. Sakat kamu. Sakat na kaw. Sakat ka na panahun. Ba? Ay, ini ba kami si Mayu Hamja? Tabak na kita passenger, alam. Mari san lumudlud. Ala. Eh, amu na sa ini. Bang bukun naman usaha, lingun kita ka rin nila. Anu ba kan? Yan na ba, masa? Ayaw ni lawang, ayaw. Aw, amu na ini bay Hamja. Ay, kusak lang ku naman sa. Ay, tawirun ku lang ku, gasulin. Aw, nu. Aw, san? Aw, sa mahina' naman birikan. Standard ini, standard. Standard na. Naug na kaw. Hindi, suling-suling ka ba? Sabi, itu rin ipagpangababai. Kalu-kalu kumakain ina dayang. Dahun ku magray bali masusug. Abi, ini pangangaasin kamaasin tu babai. Magmura na ina dayang amu makarung bahay niya rin. Ma-in love ku ni Katu. Dapat tu na kami. Uy, takad kamu. Amu ini bay Hamja. Takad, takad kamu. Sabi na. Pagmitingan ta niyu na in sukay, sukay niyu. Sukay, ba't sukay? Sukay. Sukay yan, biya', inuwi na pagkas. Pagsukayan siya, ay, na bisan. Pagkas. Timalhalak ku lang, ina dayang. Nakuha, unu ba? Subay na magkatamu pa pulis. Astaga, madindi ay na eh. Hindi mu putakan, hindi lang ku lang. Anu man kami balik? Astaga, na, kiyugan na aku, na passenger, wala' na itu isukay. Eh, mu ina. In bay Hamja ini, way bisan lawang. Sud kaw mari. Kaya makamula na bay Hamja. Sud kaw mari. Amu na ba ini pagiyanun ni Samlan eh? Sud kaw, uttu', sud kaw. Ay, ti ma-brief kasi, ay. Anu niya, eh? Ayaw na hi Hamja naglilingkud. O, Hamja. Aw, problema namu' ini. Unu ba yan? Sung namu' magguru maggabbang. Nakaingat kami, maingat kaw kunu' maggabbang. Na mag-anad-anad aku, bating kaingat aku, ya, maglugu'-lugu' na. Oy, tumayaw na. Ah. Di' mu na kami paggabbangun. Na, gabbang na ba kaw? Gabbang na kaw uttu', gabbang na kaw, ah. Ah, gabbang kaw uttu', ah. Ah, gabbang kaw uttu', ah. Ah, sung na. Sari na ba? Katuy na. Adi na kumalingkud na kuruna. Na katuy kunu'. Biya' din, biya' makuwan. Lisag-lisag na in kuwan mu yan. Katuy na ba? Lisag na biya'. Biula mu yan. Tamasa. Nakarakaman ba biya'? Ah, pag bisan na tama, katuy na, oh. Biya' din tatu. Katuy kunu'. Katuy kunu'. Anu, wana. Amu biya' kalangan-kalangan namu'. Sindi, biya'. Amu sindi, sindi. Ya, amu nung nga, oh. Amu na. Amu na. Amu na. Amu na. Na, biya' ha yan. Katu' kunu' agad dagaran ku. Sin awal jaman, sin huling jaman, hi ina' dayang lugay na bituanan, way nakaun palingan, nagsanglag bigi marang, nakalingkud ha pilang, nakautut ha pilang, eh, nasunug in pa, eh, sin ulang-ulang. Eh, biya' nag-amu na dayang, mag-amu na. Na biya' di'. Oo. Na biya' di'. Lung ta. Ikaw dumahabuk anak kambing. Nauna anak kambing yattu. Itu muna in sibuyas kamatis bawang. Ah, sibuyas kamatis bawang. Ah, ati na. Makasaw ra ba kamu? Aw, biya' di' na tu. Biya' na. Biya' siya siya mapaghakika. Sarat niya bang magguru maggabbang, eh. Ah, namu' aku manyad tu. Ayun na mabiya' mga ula bali, makabugas-bugas. Sa mga sapi' lung, tabang awn sapi' mu. Makabugas-bugasan. Na, manjari na, da, na kumatu karut. Tu karut. Na, kari na kaw uttu' biya' tu na. Kuwan-kuwan na lisag-lisag na mabalik. Nadu mu, pa, katu' ya, kari na, Nabituanan, hi ina' dayang, way na nagpakakinam, way na nagpakananam. Sa' amun hinang banag ilun ha kulangan. Nagtawa na.